Feymew feypirkey: "Aretupapen mansun ñi marfechoam", pirkey. Fey ti ngen mansun feypieyew: "¿Chumül felchey?" Iñche ta Dollüm Ko mapuche ta mülen. Dollüm Ko pingey tañi lof. Tañi chaw em, ñi ñuke em re mapudungun ta dungukefuy. Newe kim wingkadungulafuyngün. Feymew ta adümfiñ ta tüfachi dungun, chew rume ta mapudunguken pu micro mamuyüm, kuseke papay, fütake chachay, chalikefiñ mapudungun mew. Wimniefiñ tañi kewün. Colegio mu pichike ayentungeiñ ñi wesake sapatu, sumel, wesake ñma newe ngelay. Taiñ pu fütakeche ta niefuy ta plata, welu kim kastalayngün. Kim ngillalayngün ta takun, pichike takun, kümeke takun ta kim ngillalayngün. Pilay tañi kümelkaleael, wingkawafuy pi ta mapuche. Chumngechi trempe engün rume pieiñmew. Welu iñche ta colegiotun, 12 tripantu ta mülen ta colegio mew, fey yewentukulafiñ ta mapudungun, yewentukulafiñ. Ka después fey ta ka amun, dew adümaymi dungun wirin, fey kelluafimi chi pichikeche pingen colegio mo. Fey ka kellun colegio mo, 11 tripantu küdawün, feyti nome lewfü. Arena Blanca pingey, Cusaco pingechi lof. Fey aretuyawlu, "Wüle fel" pirkey, feymew fey "Yepayaymi" pingerkey. Fey ayüwün küpaturkey ti wentru ñi amuael ñi weni mew, fey ñi no küdawael ti barbechun mew. Feytichi pu küringku küpalu Estados Unidos, fey ta akuy tüfachi mapu mew. Fey pepaeiñmew, kintuyawüli ta che chumngechi tañi chew iney tañi wiriafel, dunguafel ta mapudungun mew, kintuyawülingün, fey faw akuyngün. Fey küpalngeyngün, fey akuyngün faw, fey ta feymi ta nütramkaiñ, fey feymi ta mangelenu tañi amuael Metrenko. Ya. Fey amulu, wüne taller mu ta amulan. Ya. Fey epu konchi taller mu fey wüla amun, fey ta kom adentufiñ tati dungu, fey nütramkafiñ, fey wüla fey ta, fey ti gringo Sandy pingey, fey ta "Küdawayu may" pienu. Wünelu mo fey ta kimeltungeiñ taiñ chem letra taiñ rupayal, alfabeto pingey. Ya. Fey ka feyti vocales, fey ta mapudungun, fey ta aretuiñ ta wingkadungun tati alfabeto. Ya. Welu feytichi vocales fey ta kiñe ta doy amuy kiñe. Ya. Wingkadungun ta kechuli, mapudungun ta kayu puwi. Feymew fey ta famngechiaymün pingeiñ. Fey femngechi wüne fey ta wiriyiñ re lapi mew. May. Fey chumün chumün wiriyiñ, fey después fey makina arelngeiñ, fey ti makina, kuyfi makina, ya, fey kuwü fey newe ngünelaiñ, ya, newe ngünelaiñ kuwü, ya, fey pünawichi letra, fey müna küdawngey ñi entungetuael, ya, y fey ka pichike ayekawülliyiñ may ka. Ya. Fey femngen, femngen, fey ta adümürpukaiñ. Feymew ka amurkey kangelu ñi weni mew, fey ka areturpuy mansun, feymew ka arelngey, fey kisu doy ayüwürkey. Fey dew küdawkünuiñ, alüñma küdawkeiñ alüchi antü, fey ella tarde pichike ikünutuiñ, fey ka wiñomeketuwün oficina pingey, fey ti chew ñi küdawmüken, fey kiñe mesa de luz pingey tati, fey ta, fey chayangkintuniengey papel. Fey feytachi libru fey mu dewmafiyiñ, katrüfiyiñ chi título, fey ta ka pünantukufiyiñ kangelu papel mu. Fey kom feytachi adentun ka kom dewmaychi adentufe, fey ka küme adkünufiyiñ, kom ka fey ñi üy ka küme amuley, fey ta fentren papel dewmakefuiñ. Fey ti chem corta cartón pingey, fey ta mekekefuiñ katrüfiel, ka regla ka elungeiñ, fey ta püyükefuiñ chi regla, fey adkülewekelafuy po. Welu femngechi küdawün, femngechi küdawkefuyu Antonio Canio ka kellukefeiñ. Fey femngechi küdawkefuiñ, alüpunmakefuiñ a las 10, 11 de la noche, fey wüla fey ta elkefuiñ umawtutual ka antümüiñ ka femngechi ñi küdawtual ka. Ya, ütrünagkefuy po, podiyüm fey kangelu kintukefuiñ. Rüf küdawngey tati. Fey femngechi küdawkeiñ peñi mesa de luz pingey, chayangkintungekefuy ta papel ñi chumngechi kedayal tati, fey ta línea pitawün ka, fey ti troy dungu chumngechi ñi müleael. Fey küme norküleael ka ñi wechürküleael, wechürküley, fey ta kümelay ka. Fey ti norkülelu, fey ta acentuy, fey tüfey ñi felellefun antü, norküley tati. Famngechi, fey ta püle llitule famnagpale adlafuy po. Müley ñi küme wiringeael, küme adkünungeael, femngechi fey ta küdawkefuiñ, welu fey ti ta weche wentrulen ka. Weche wentrulen tüfa fey fütake longkotulen kütu ta pengelan ñi chem tati adenteño, tüfey ñi felen. Weche wentrulen feychi 22 tripantu nien. Feychi weche wentrulen. Feytachi alfabeto mu küdawaiñ pi taiñ epu lingüista, Tim engu Brian. Fey iñchiñ fey ta femkaiñ piyiñ, doy adümfali po, doy adümfali. Fey ti kakelu alfabeto fey ta doy müte adümlafiyiñ. X müley, fey ta TR mülefuy ka. Fey iñchiñ fey pernati, llitun mua letra aretuiñ wingkadungun pe. Aretufilu iñchiñ fey ta trapi pin fey ta adentufiyiñ ka. TR mo, trapi pin. Fey ti X mo fey ta newe adümlafiyiñ, japi piafuy ka. Japi piafuy ka. Trewa piliyiñ ka fey adlay po. Jewa piafuy ka. Trewa. Fey ta femngechi entufiyiñ chumngechi taiñ dunguken, fey lew tripay tati aretu. Iñchiñ taiñ pu che mu fey ta yeweyngün po, fey ti chem tecnología pingey tati, fey kom niyngün po. Rakingün ni fey ti pichi máquina mu entuy kuentangün, kom femngechi re kuwü, longko müte küdawwelay, re kuwü müte fameki. Fey ka kiñe palabra difícil peyngün, kiñe dungun Google pingün, ka amuyngün fey mo, fey ramtuwelay po. Kuyfi femlay po, kuyfi nieiñ kura, pichike kura, pichike allfida, dengüll, fey rakifiyiñ, fey sumangey, üyüpüle kiñe epu elkünungey, fawpüle küla elkünungey, tunten am tüfa kiñe epu küla meli kechu, fey kechurke tüfa pi. Femngechi femkefuiñ, fey ta femwelay, fey ta la tecnología rume ta amuy. Feymew umañ mew llituy ñi marfechun, küla traiñ mansun mew. Fey nodewmafi tañi weni, wüne küdawfulu am. Feymew tüfachi wentru ayükelafuy ñi wewniengeael chem dungu mew no rume. Tañi pu laku em, ñi chaw em, fey ta niekefuy nütram, dewma koniyüm antü, saketufuiñ ufisa kulliñ, kom rakümtukünuketufuiñ malal mew, fey ta pun, fey ta ella pun, fey ta mülekefuy pichiken yall, ina kütral, fey nütramkakefeiñmu kuyfike nütram, ayekan dungu, fey ayekawkülekefuiñ pichikechengen, fey iñche fey ta wirian pin, fey longko mu niekefiñ, fey wirian pifiñ, fey wirin, fey ta nien tati tüfachi libro Dollüm ko che pili ñi dungun, fey, fey dullifiñ iñche tüfa, fey ta ayekan trokifiñ, fey ka ñi llowngeam, para que ñi kimngeam. Fey tüfa, fey femngechi, fey ta tüfa engün ta lloway ñi pu che pin, fey mu rume mülefuy, fentrelefuy, petu longko mu fentrelefuy kimün, welu fey ta dullifiñ, fey doy ñi doy pichi ka fey ñi kimngeam. Mapuche re femngechi tripalaiñ, kiñe rüngan mu ta tripalaiñ. Sino Ngünechen ta elkünueiñmu femngechi.